बपई हो बपई, कुल देख के तो हमार जियरा जर गय, जर गय ददई, जर गय बपई हो। हाँ, ई स्याही का होइ गय हन भतार काटिन, जीव का काल होइ गय हन, हाँ, जीव का काल होइ गय हन दादा। हाँ, बड़ाइला से बचा जात रहा, लिलगाह से बचा जात रहा, वन्हन से बचा भागिन तो भतरा काटिन हमके लूट लेत हैं, मार लेत हैं रे ददई। अरे दादा रे दादा, केतना केतना पैसा फूँक फूँक अलुइया के बियवा लायन। एक बीघा ला आलू बैठाएन ददई, कुल मार के नास कइ दिहिन नास, दुइयै दिन में ददई। अरे बपई हो, केतना रून्हेन छेंकेन, जलिया के ऊपर से भतरा काटिन एतना, ए मोरे बपई, कुल मार के एकदम नास कइ दिहिन, हम तो बर्बाद होइ गएन ददई। हैं? उहै देखा गोभौड़ी, गोभौड़ी दहिजरा के पूत, न रून्हे हैं, न बेर्हे हैं, ओकरे खेत मा नाहीं अइहैं, नाहीं अइहैं ददई। खाली मोटकी के, मोटकी के खेत मा। गउँवा के मनइयो देख के जरथिन हैं। बड़ाइलो, लिलगहियो, सेहियो, गइयो, सँड़वो, भैंसियो, कुल, कुल मोटकी के देख के जरथिन हैं। कहाँ, कहाँ चल बीती दादा, दुश्मन, दुश्मन हैं, जनवरवै भगवानो नाई पीछा छोड़त हइन दादा। ई नाई कहत हइन कि जेकर रून्हा बेन्हा बाटे तेहमें आवत हइन, जेकर रून्हा बेन्हा नाई बाटे दादा, तेकर एक, एक मेली नाई खोनिन। ए! आ सरसो मा बोए रहे मटर दादा, मार के एकदम लिलगहिया भतरा काटी चर लिहिस, का जानी कौन रोग लाग गय, न जानी कवन नजराय दिहिस, एकदम पूरा सुखाइ के, सुखाइ के एकदम पुअटा होइ गय। उही देखत है वनके सुखपाल के ददई हो, सरसोइया मा मटर बोए हइन, बह मटर भय बाटे, बह मटर दादा, और न एक लिलगाह, न एक बड़ाइला, न एक स्याही। खाली हमरे खेतवा में, हमरे खेतवा में कुल मिलन के जरती पर जात है, आवथिन खाए। राम जाने हमार तो जीव जरि गय बाटे, जीव, हैं, एकदम जीव जरि गय दादा। मने हो देखा, हम कहित है, कहित है बनवरिया से कि खाए पी ले चल, ही मचनवा गाड़ देई, सो, रखाव रे ददई, एतना महंग के अलुइया बियवा लाइ के बैठाए है, हैं? बियो भर के नाई निकली दादा, तब तो हम तो नास होइ गय हमारी जिंदगनिया ददई। कौन कौन सपनवा देखे रहेन कि अलुइया होई त अलुइया के पराठवा रोज बनाइबे, दुनो जुनिया आलू के पराठा खाब चाँप के ददई। लेकिन कुल सत्यानास होइ गय, हमार करमवा फुटही बाटे बपई रे ददई, हैं, फुटही बाटे करमवा। ललकी देखना हियाँ भतरा काटी खेतवा में न बड़ाइला जात है, न स्याही जात है, न कुछ। उन्हन के एकदम बड़ा बड़ा आलू परे वाला बाटे। हमरे गऊ जाने नास भवा नहीं के एकदम जिंदगी हमार झंड बा, हैं, जिंदगी झंड बाटे, हैं। तो कुल करकस कइ कइ के, करकस कइ कइ के कुल स्याही बड़ाइला हमरे ही खेत, फलाने खेत एकदम रेसा हइन, हैं, रेसे हइन। अरे हमार बपई हो, हम तो लुट गएन, बर्बाद हो गएन दादा। कुल जलिया फार फार आवत हन, भतरा काटी कुल अलुइया खन लेत हैं ददई। हम केतना सहेजी, केतना सहेजी ई ठंडी में ददई, पाला। सबेरे सबेरे आई खेतवा तो हमारे एकदम कँपनी आ जात है दादा। एकदम मारे बर्फ सीते सीत रहत है, आय के नीचे करित है, फिर बिहान भरे खन दिहिन आलू, हैं? का बा हमार जिज्जी, काहे एतना रोवत हऊ दादा, छटपटात हऊ? अरे देखतू नाई ललका देखना बहिनी, नास कइ दिहिन हमार पूरा अलुइया भतरा काटिन सेहियै। अरे वन्हन के जब से राज होइ गय बाटे ना, तब से आलू खाए के बदा नाई होत है दादा। हाँ? सही कहतू हमार जिज्जी, माने के परी दादा, तोहरे खेत में इहै स्याही बड़ाइला लिलगाह देखे के मिलथा। और जिज्जी देस दुनिया में देखिया इहै बगलिया तोहरे हमार जिज्जी, एकदम अलुइया एकदम से एकदम पड़ा बाटे हमार जिज्जी, एक रेफ नाई बा रेफ। और जिज्जी न जानी केतना तोहरे दुश्मन हैं जिज्जी, मनइयो दुश्मन हैं, भगवानो दुश्मन हैं, कुल जनवरो दुश्मन हैं। का कही ललका देखना बहिनी, हमार तो जिंदगिया खाली रोवत रोवत गुजर जाई दादा, रोवत रोवत हम चली जाब। हम्मे केथुक सुख नाई बा ललका, केथुक सुख नाई बा। आलू बोइत है एतना प्यार से दुलार से कि अलुइया के ठंडिया मइहाँ गोभिए गोभौड़वा, अब अलुइए पराठवा दाब के खाइत है दुनो जुनिया, जानिउ कि जादा असर ना करे ठंडी वंडी के, लेकिन अइसन नास होइ जात है ददई। एक एक अलुइया तरसित है दादा, तरसित है। इन्हन के मारे एको आलू नाई बच पावत दादा, ई न जानी केतना कुकुरन के पेट हुआ कि इंडिया गेट हुआ। अब बड़की जिज्जी तोहार बूढ़ा काव करत हैं दादा, बूढ़ा के नाई चाही, बूढ़ पुरनिया हैं तो खाए पी लें यहीं कहीं खटिया बिछा के सोवैं? आय जिज्जी? मने बूढ़ा के चाहत रहा। तब का हमार जिज्जी, मने हो देखा दादा, हमार बूढ़ हैं, हैं, जाथिन रखावे आलू। जानी हमार जिज्जी तोहार कइस बूढ़ हैं दादा, नाई आलू वालू रखउतीं। अरे जनतू नाई, बुढ़िया भतार काटी, उही बिटियन का, उही बिटियन का पीछे मर जातिया दादा, मर जातिया। हाँ, खाली बिटियन के बात मानी, हमार बात कबहुँ नाई माने बा। अब आपन खीसा, जब से आएन ललका देखना बहिनी ससुरे, तब से हम बुढ़िया खेत मा सहेजत नाई देखेन। गउने अउते दोंगे हम्मे खेत मा भेज दिहिन दादा, गेहूँ, धान, सरसों, तिल, काव काव नाई करवाइन हमसे, और कुल सहेजत चली आई है जानी। हाँ, कहियो नाई कहत कि अच्छा ला हमहीं रखाई। रखावे के बात है, सूते के बात है, हैं? कि बूढ़ पुरनिया होवे ला सोचै, लेकिन ना, जवन करे कुल मोटकै करे, मोटकै करे, हैं? लेकिन जाओ जिज्जी, आज घरे जाओ, हैं? अब बताइ दियो बूढ़ा से, चाहे बूढ़ा चला आवें, चाहे बड़कनू। ना जिज्जी, ई जवन एतना मन से बोए हउ कुदारी लइ लइ ना, कुल जिज्जी हो जाई डाँड़। अब की पराठा वराठा खाए के बदा नाई होय, आलू जनबे करतिउ केतना चिर्री गिरा बाटे आलू पर, हैं? 50 रुपया किलो दादा, ई आलू है रे दादा, रे दादा, ई आग लागा है। ओसे बढ़िया धनिया, मरचा, लहसुन बूक लिया, खाए लिया नून भात। सही कहत, सही कहत। बहुत, बहुत हम बर्दाश्त कइले हैं दादा, लेकिन आज घरे चल के ना बम्पर लड़ाई होई, बहसबाजी होई। हाँ, आज देखौ का होई घरे, आज तूफानै मची।